ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་ནས་ཡང་ང་དང་མདང་ནང་ཚོགས་ལ་དེ་ནས་ས་ག་ཟླ་བའི་དུས་ཆེན་ཁྱད་པར་ཅན་དང་སྦྲགས་ཏེ་ཡང་ཨི་ཀ་ན་ཚིག་ཁ་ཅིག་ཞུ་ཡིན། ལྷར་བཅས་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་དངོས། 84000 དམ་ཆོས་འབྱུང་བའི་གནས། འཕགས་ཚོགས་ཀུན་གྱི་དབུས་ན་ལྷང་ངེ་བ། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་མདང་ན་ཧ་ལས་ཀ་ངས་ཨིལ་ཏ་ག་དེ་ནས་ས་ག་ཟླ་བ་དང་སྦྲགས་ཏེ་དེ་ནས་ཚིག་མང་པོ་ཞིག་ཞུ་ཡིན་ཅིག་ཡོངས་པིན། ངས་ཀྱང་གསན་མཁན་ལྷན་རྒྱས་དེ་ནས་དོན་གཉེར་ཅན་དོ་སྣང་ཅན། དགེ་བའི་བག་ཆགས་ཡོད་མཁན་ཆོས་ཀྱི་སྐལ་པ་ཡོད་མཁན་ནི། མི་མང་ཚང་མ་ལ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་གསན་ཏེ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་སློབ་སྦྱོང་མཛད་ཅེས་ལ་ངས་ཕྱོགས་ནས་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། ད་དེ་རིང་ངི་ཀ་དེ་ནས་ངས་ཅིའི་སྐོར་ལ་ཞུ་ཅེས་ཡིན་ཟེར་ན་དེ་ནས་དེ་རིང་དེ་ནས་ང་དང་ས་ག་ཟླ་བའི་ཚེས་པ་9འི་ཞག་ག་གཟའ་ཉི་མའི་ཞག་ག་དེ་ནས་ང་དང་ལེ་ན། རྐྱང་ཕྱག་ཚོགས་པའི་འགོ་ཁྲིད་ཀྱི་ཡོག་ག་དེ་ནས་ང་དང་ཨལ་ཅི་ཆོས་སྐོར་དགོན་པ་ཧ་ལས་ཀ་དེ་ནས་རྟེན་ཁྱད་པར་ཅན་གྱི་དྲུང་དུ་དེ་ནས་ཁོང་ཚང་མ་ ཨི་ཀ་ཕྱག་འཚལ་ལ་མདོར་བསྡུ་ན་རྐྱང་ཕྱག་གམ་ཡང་མེད་ན་ང་དང་སྒོ་ཕྱག་ཞུ་འ་ནོག་སྒོ་ཕྱག་ཟུག་ས་ག་ལ་སྐྱོད་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཡིན་པ་སང་ན་ང་དང་ཚོགས་པའི་ནང་ཡོད་མཁན་ནི་མི་ཀུན་ལའང་མདང་ནང་དེ་ནས་ངས་ཞུས་ཏེ་ཡོད། ངས་ཀྱང་ཨི་ཀ་དུས་ཚོད་ཡོད་མཁན་ཀུན་ལ་ཨི་ཀ་སྐོར་གོ་སྐབས་ལེན་ན་མཛད་ཟེར་ཏེ། ད་ང་དང་མང་པོ་ཞིག་ཐག་རིང་མོ་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལས་ཁ་ཅིག་ནི་ནུབ་ར་ན་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཁ་ཅིག་ནི་ང་དང་ཟངས་དཀར་ན་བཞུགས་ཏེ་ནོག་དེ་ན་ཚོ་ལ་ང་དང་ལ་དྭགས་དེ་ནས་ལེ་ཤམ་སྟོད། འོ་དེ་ནས་ག་ཁེ་དེ་ནང་གཞུང་འཁོར། དེ་ན་ཚོ་ལ་བྱང་ཐང་ད་འདྲ་མི་འདྲ་ན་ང་དང་ཚོགས་པའི་ནང་མི་མང་པོ་བཞུགས་སེད་པ་སང་ན་ཚང་མ་འདི་གོ་སྐབས་པོ་ཐོབ་ཅེས་མེན་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ཡིན་དེ་ནས་ང་དང་འོ་དེ་དང་སྦྲགས་ཏེ་ངས་ཞུ་ཡིན། སོང་པ་སང་ན་ད་ཁོང་ཚང་མ་དེ་ནས་དེ་རིང་ལེ་ན་ཧ་ལས་མ་དེ་ནང་དམིགས་བསལ་གྱི་དེ་ནས་ལས་བྱེད་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན་ཁོང་དེ་ནས་ཨིན་ཅེས་པོ་དང་ཚེས་པ་8ལ་ཕྱག་འཚལ་ཅེས་ཡིན་ནོག་ད་ཡང་མང་པོ་ཞིག་ལས་ཁུངས་ཨ་ཕྱག་ལས་མཛད་ད་སྐྱོད་དགོས་སེད་པ་སང་ན་དེ་ནས་དེ་རིང་གཟའ་ཉི་མ་དང་སྦྲགས་ཏེ་ཁོང་ཨི་ཀ་སྐྱོད་ཅེས་སི་གོ་སྒྲིག་མཛད་དེ་ཡིན་ནོག་སོང་པ་སང་ན། ད་དེ་རིང་བདེན་པའི་ཁོང་ཨལ་ཅི་ཆོས་སྐོར་གནས་ཁྱད་པར་ཅན་རྩིས་ཏེ་སྐྱོད་དགོས་ཤེས་སི་དོན་དག་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། ཨལ་ཅི་ཆོས་སྐོར་ཁེ་དེ་ནང་དེ་ནས་ང་དང་དུས་རབས་11པའི་ནང་ཧ་ལས། འོ་དེ་ནས་དུས་རབས་11པའི་ནང་དེ་རིང་ང་སང་ལོ་1000གི་སྔན་ལ་བོད་ཀྱི་ག་ཁེ་དེ་ནང་ང་དང་མངའ་རིས་ཕྱོགས་ཡང་མེན་ན་སྟོད་ཕྱོགས་སི་བླ་མ་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་དེ་ནས་བདེན་པའི་ཧ་ལས་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྤྲུལ་པ་འོ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཅིག་བཞུགས་ཏེ་ཡིན་པ་སང་ན་ཁོང་བོད་ལ་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་དེ་ནས་ཆོས་ཡང་མེན་ན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་བསྟན་པ་དར་ཞིང་རྒྱས་ཤེས་སི་དོན་དག་ག་བོད་ཀྱི་མངའ་རིས་ཀྱི་རྒྱལ་པོས་ དེ་ཙ་ན་ག་ཁེ་དེ་ནང་ཀ་ཤི་མིར་ཡང་མེན་ན་ང་དང་དག་ས་ཁ་ཆུལ་ལ། སློབ་སྦྱོང་མཛད་ད་སྐྱོད་དེ། རྒྱ་གར་ད་ཁ་ཆུལ་གཙོས་པའི་དེ་ནས་རྒྱ་གར་ད་ཡུལ་མང་པོ་ཞིག་ག་ཡུལ་གྲུ་མང་པོ་ཞིག་ག་སྐྱོད་དེ། ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་མདོ་དང་སྔགས་ཀྱི་གཞུང་ལུགས་ཐམས་ཅད། འོ་དེ་ནས་སྦྱང་ང་མཛད་དེ་སླར་ཡང་བོད་ལ་ལོག་སྟེ་སྐྱོད་དེ། བཀའ་དང་བསྟན་བཅོས་མང་པོ་ཞིག་ང་དང་རྒྱ་གར་གྱི་སྐད་ནང་བོད་སྐད་དུ་བསྒྱུར་ར་མཛད་དར་མ་ཟད། བོད་ལྗོངས་ལ་ག་ཁེ་དེ་ན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་བསྟན་པ་དར་ཞིང་རྒྱས་པ་ཡུན་རིང་དུ་གནས་ཤེས་སི་དོན་དུ་འོ་ད་སྐུ་ངལ་ཚད་མེད་པ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་རྒྱབ་པ་མཛད་མཁན་ནི་ འོ་མཁས་པ་པཎྜི་ཏ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ལོ་ཙཱ་བ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཅིག་བཞུགས་ཏེ་ཡིན་པ་སང་ན། ཁོང་ཨིན་ཨལ་ཅི་ཆོས་སྐོར་གཙོས་པའི་དེ་ནས་ང་དང་ཧི་མ་ལ་ཡའི་རི་ལྗོངས་ལ་འོ་དེ་ནས་དགོན་པ་མང་པོ་ཞིག་མཆོད་རྟེན་མང་པོ་ཞིག་སྐུ་གསུང་ཐུགས་རྟེན་མང་པོ་ཞིག་བཞེངས་ང་མཛད་དེ་ཡིན་ནོག་ད་འོ་དེ་བཞེངས་ང་མཛད་མཁན་ནི་ནང་ང་གཅིག་ང་དང་ཚང་མ་ དག་ས་མཇལ་ཅེས་ཡོད་མཁན། འོ་ཕྱི་ནང་ཚང་མ་ཁྲ་ཆེ་མེ་མཇལ་ཅེས་ཡོད་མཁན། འོ་དེ་ནས་ཨལ་ཅི་ཆོས་སྐོར་ཡང་ན་ཨལ་ཅི་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལས། སོང་པ་སང་ན་ད་བླ་མ་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོས་ཨལ་ཅི་རུ་འོ་དེ་ཟུག་གི་རྟེན་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་བཞེངས་དགོས་ཤེས་པོ། འོ་དེ་ནས་ཅི་དོན་དག་ག་བཞེངས་ཏེ་ཀྱག་ཟེར་ན་ང་དང་ཡོང་ཅེས་ཅན་ནི་མ་འོངས་པའི་མི་ཀུན་ལ་ཡང་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཅེས། དེ་ཙ་ན་སི་དུས་རབས་11པའི་ནང་ང་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་ཨལ་ཅི་གཙོས་པའི་ལ་དྭགས་སི་མི་མང་ཚང་མ་ལ་ཡང་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཅེས། འོ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་འོ་ང་དང་ཚང་མ་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ལམ་ཁྲིད་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་ཞིག་གི་དོན་དག་ཁོང་ཨལ་ཅི་ཡ་དེ་ནས་ཆོས་སྐོར་རམ་ཡང་ན་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཀྱི་དགོན་པ་འོ་དེ་ནས་བཞེངས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལས། དུས་རྒྱུན་ནང་ང་དང་ལ་དྭགས་ལ་ཡོངས་གྲགས་ལ་ལ་དྭགས་སི་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་གསུམ་ཞུ་ནོག་ཨལ་ཅི་རྣམ་པར་སྣང་མཛད། སུམ་མདའི་རྣམ་པར་སྣང་མཛད། མང་རྒྱུའི་རྣམ་པར་སྣང་མཛད། འོ་ད་གསུམ་ཀ་སངས་རྒྱས་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཀྱི་རྟེན་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་འོ་དེ་ནི་ངན་སོང་སྦྱོང་བའི་རྒྱལ་པོའི་རྟེན་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་ཡང་ན་ཀུན་རིག་གི་འོ་དེ་ནི་རྟེན་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་ཨིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ང་དང་ཡོངས་གྲགས་ཞུ་བ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ད་དེའོ་ང་དང་ལ་དྭགས་པ་མི་མང་ཚང་མས་ སྙན་ནི་ནང་ས་འདི་འཇིག་དང་ཡོད་དེ་ནོག་དེ་གསུམ་དེ་ནི་ཉི་མ་གཅིག་ག་མཇལ་ན་འོ་དེ་ནི་ང་དང་བསོད་ནམས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་བསགས། དགེ་བ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་བསགས། བདེན་པ་འོ་དེ་ནི་རྟེན་གསུམ་གྱི་གསུམ་ཀའི་དྲུང་དུ་ཉི་མ་གཅིག་ག་མཇལ་ཏེ་རྩེ་གཅིག་ཏུ་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ན། གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་པར་མ་ཟད་དེ་ནི་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་སྟེ་སྟིང་ན་རང་གི་རྟེན་རྣམས་ཀྱི་དྲུང་དུ་འོ་ད་ནས་བཟུང་སྟེ་ངས་དཀར་པོ་དགེ་བའི་ཆོས་ལ་བརྩོན་ཡིན། འོ་ནག་པོ་མི་དགེ་བའི་ཕྱོགས་སྤང་ཡིན། དེ་ན་ཡང་དགེ་བ་ལ་དགེ་བ་10ཡོད་པའི་ནང་དགེ་བ་10ཚུལ་བཞིན་དུ་ཉམས་སུ་བླང་ཡིན། མི་དགེ་བ་བཅུ་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྤང་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ཁས་ལེན་དམ་བཅའ་མཛད་དེ་གསོལ་བ་རྩེ་གཅིག་ཏུ་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ན། ངན་སོང་གི་གནས་སུ་ནམ་ཡང་མི་སྐྱེ་ཞུ་ནོག་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་ནམ་ཡང་མི་སྐྱེ་ཞུ་ཅེས་སི་སྤེ་ར་ཞིག་ཡང་མིན་ན་ཞལ་ཏ་ཞིག་ལ་དྭགས་མ་ཟད་འཛམ་གླིང་ཡོངས་ལ་གྲགས་ཅིག་ཡོད་པ་སང་ན་ རྣམ་པར་སྣང་མཛད་གསུམ་ཉི་མ་གཅིག་ག་མཇལ་ལ་ལ་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་དྭགས་པ་ཚང་མས་དུས་རྒྱུན་ན་ཐུགས་སྣང་མཛད་དེ་འཇིག་མཇལ་ལེན་འཇིག་དང་ཡོད་དེ་ནོག་དེ་སྐོར་ལ་ངས་མང་པོ་ཞུ་དགོས་ཤ་མེད་ཀྱག་ངས་ཅང་ཚང་མས་དེ་སྐོར་ལ་མཁྱེན་ནི་འཇིག་དང་ཡིན་ནོག་འོ་ན་དེ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ན་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་དེ་ནི་རྩ་ཆེན་མོ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནི་ངན་སོང་མི་ལྟུང་ཅེས་ཞིག་དེ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་ཡིན་ནི་དེ་རིང་ངས་དེ་དང་རགས་ཏེ་ཚིག་ཁ་ཅིག་ཞུ་ཡིན་བསམ། ཁེ་ཏེ་ནང་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཡིན་ནི་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ། ལུམ་བི་ནི་ཚལ་དུ་སྐུ་བལྟམས་ཏེ་ཞག་མ་བདུན་ན་དེ་ནི་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཀྱག་མྱ་ངན་ལས་འདས་ཏེ་སྟིང་ན་ཁོང་ཁེ་ཏེ་ནང་ལྷ་ཡུལ་དུ་སྐྱེ་བ་ལེན་ན་མཛད་དེ་ཡོད་ཀྱག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དགུང་ལོ་35འི་སྟིང་ན་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ཏེ་ ལོ་ཁ་ཅིག་གི་སྟིང་ན་ཁོང་དབྱར་གནས་གཅིག་ཡང་ན་དབྱར་ཟླ་བ་གསུམ་གཅིག་ལྷ་ཡུལ་ལ་མཛད་པ་སང་ན། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་རྫུ་འཕྲུལ་གྱིས་ཡུམ་སྒྱུ་མ་ལྷ་མཛེས་གཙོས་པའི་ལྷ་མང་པོ་ཞིག་ག་ཆོས་སྟོན་པའི་སྐལ་པ་ཡོད་ཆོས་སྟོན་པའི་དུས་སུ་བབས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་མངོན་ཤེས་ཀྱིས་མཁྱེན་ཏེ་གཟིགས་ཏེ་ལྷ་ཡུལ་ལ་ཆོས་གསུང་ང་སྐྱོད་ད་མཛད་ཀྱག་ཧ་ལེ། ཆོས་གསུང་ང་ལ་སྐྱོད་པ་སང་ན་དེ་ཀ་ན། ཁོང་གི་སྐད་དེ་ནང་ལྷ་རྣམས་ལ་རང་རང་གི་སྐལ་པ་དང་བསམ་པ་དང་མོས་པ་དང་བག་ཆགས་དང་མཐུན་པའི་ཆོས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་སྐོར་རེ་འཇིག་མཛད་དེ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་སྐབས་དེ་དུས་ལྷའི་བུ་ནོར་བུ་དྲི་མ་མེད་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ ལྷ་ན་ཚེ་འཕོས་ཏེ་ཡང་མིན་ན་ལྷ་ཡུལ་ན་གྲོངས་ཏེ་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་གཙོས་པའི་ལྷ་མང་པོ་ཞིག་གིས་སེམས་ནང་ལ་ཚེར་ཀ་ཁོང་ཁྲོ་ཟེར་ར་ཙོགས་བློ་ཕམ་ཡོད་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལྷ་ཡུལ་ལ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན། ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་གྱིས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་ལྷའི་བུ་ནོར་བུ་དྲི་མ་མེད་པ་ད་ལྷ་ན་ཚེ་འཕོས་ཏེ་ག་རུ་སྐྱེ་བ་ལེན་ན་མཛད་དེ་བཞུགས་འདུག་ཟེར་ཏེ་དྲི་བ་ཞུ་བ་མཛད་ཀྱག་ཧ་ལེ། དྲི་བ་ཞུ་བ་མཛད་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་མངོན་ཤེས་ཀྱིས་གཟིགས་མཁན་པོ་ཅིག་ལྷའི་བུ་ནོར་བུ་དྲི་མ་མེད་པ་ཁེ་ཏེ་ནང་དམྱལ་བའི་ནང་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ད། ད་དམྱལ་བའི་ནང་སྐྱེས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ད་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་ལ་སྡང་དེ་ར་མེ་ལོང་བའི་ནང་ལྟ་ན་ཙོགས་ལ། ལྷའི་བུ་ནོར་བུ་དྲི་མ་མེད་པ་དམྱལ་བའི་ནང་སྐྱེས་ཏེ་དམྱལ་བའི་སྡུག་བསྔལ་པོ་ག་ཟུག་ཡིན་མྱོང་འདུག་འོ་དེ་ཚང་མ་ལྟ་ན་མཛད་ཀྱག་དེ་ལྟ་ན་མཛད་དམ་པོ་ཅིག་ད་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་མ་ན་མ་བཟོད་ད་ཧ་ལེ་ད་རུང་ང་དམ་དྲག་ཡང་མིན་ན་ཚེར་ཀ་ཁོང་ཁྲོ་ཆེ་རུ་སོང་སྟེ་ཨི་ཙམ་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལ་རྩེ་གཅིག་ཏུ་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་པ་མཛད་ཀྱག་ད་ཉེ་རང་ཡིན། མཐུ་དང་ནུས་པ། བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་བཞུགས་ཏེ་ནོག་གསུངས་པ་སང་ན་ལྷའི་བུ་ནོར་བུ་དྲི་མ་མེད་པ་ངན་སོང་ན་ཐར་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་ཅིག་སྟོན་ན་མཛད། ད་ནས་བཟུང་སྟེ་འགྲོ་བ་སུ་དང་སུ་ཞིག་ག་ངན་སོང་དུ་མི་ལྟུང་ཅེས་ངན་སོང་དུ་ལྟུང་སྟེ་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་ངན་སོང་ན་ཐར་ཅེས་སི་ཆོ་ག་ཞིག་ཡང་མིན་ན་ཐབས་ལམ་ཅིག་གསུང་ང་མཛད་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོང་རང་ཀུན་རིག་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཀྱི་རྣམ་པ་ཡང་མིན་ན་ཀུན་རིག་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཀྱི་སྐུའི་ངོ་བོར་བཞེངས་ཏེ། དག་ས་ཀུན་རིག་གི་རྒྱུད། ཡང་མིན་ན་ཀུན་རིག་གི་ཆོ་གའོ་གསུང་ང་མཛད་ཀྱག་ཧ་ལེ། གསུངས་པ་སང་ན་དེ་ནི་དེ་ཆོ་གའོ་དེ་ཀུན་རིག་གི་རྒྱུད་པོ་དེ་ཆོ་གའོ་དེ་ཐབས་ལམ་ཚང་མ་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་དང་ལྷ་རྣམས་ཀྱིས་ཉམས་སུ་ལེན་ན་མཛད་དམ་པོ་ཅིག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་དེ་གདུལ་བྱ་རྣམས་ལ་ཀུན་རིག་གི་དབང་བསྐུར་བ་མཛད་དེ། ཁོང་རང་ཀུན་རིག་གི་རྣམ་འགྱུར་དུ་བསྟན་ཏེ། ཀུན་རིག་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཀྱི་སྐུའི་ངོར་བཞེངས་པ་མཛད་དེ། ཀུན་རིག་གི་རྒྱུད་གསུངས་ཏེ། ཀུན་རིག་གི་ཆོ་གའོ་ཉམས་སུ་ལེན་ན་མཛད་དམ་པོ་ཅིག་ལྷའི་བུ་ནོར་བུ་དྲི་མ་མེད་པ་ངན་སོང་དམྱལ་བའི་ནང་ང་ཚེ་འཕོས་ཏེ། སླར་ཡང་ལྷ་ཡུལ་ལ་མེ་ཏོག་པདྨའི་ནང་ང་རྫུས་ཏེ་སྐྱེས་ཏེ། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དང་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་གྱི་དྲུང་དུ་སྐྱོད་དེ། འོ་དེ་ནས་ཨེ་མའོ་སངས་རྒྱས། ཨེ་མ་ཆོས། ཨེ་མ་དགེ་འདུན་བསམ་མི་ཁྱབ་ཟེར་ཅིག་ཚིགས་བཅད་ཅིག་ཡོད་དེ་ནོག་འོ་དེ་ཁེ་ཏེ་ན་མདོར་བསྡུ་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དང་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་ལ་ཉེ་ཞང་ངི་ཐབས་ལམ་བོ་ཨ་བརྟེན་ཏེ་ང་དམྱལ་བའི་ནང་ང་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་བཞིན་པའི་དེ་སྡུག་བསྔལ་ཚང་མ་ལ་ཐར་ཏེ། སླར་ཡང་ལྷ་ཡུལ་ལ་སྐྱེས་ཏེ་ལྷའི་བདེ་སྐྱིད་མྱོང་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་སངས་རྒྱས་ཆོས་དགེ་འདུན་གྱི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན། དེ་ན་ཡང་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་དང་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་གྱི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ལ་ང་དེ་རིང་སླར་ཡང་ལྷ་ཡུལ་དུ་སྐྱེས་ཏེ་ལྷའི་བདེ་སྐྱིད་མྱོང་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ཅེས་པོ་ཉེ་ཞའི་བཀའ་དྲིན་ཡིན། ཉེ་ཞང་གཉིས་ཀ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཟེར་ཅིག་འོ་དེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་དོན་དག་ག་ལྷའི་བུ་ནོར་བུ་དྲི་མ་མེད་པ་ཁེ་ཏེ་ན་དམྱལ་བའི་ནང་ང་ཐར་ཏེ་སླར་ཡང་ལྷ་ཡུལ་ལ་སྐྱེ་བ་མཛད་ཀྱག་གསུངས་པ་སང་ན། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་རྗེས་སུ་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་སངས་རྒྱས་སི་བསྟན་པ་དར་རིན་ཅིག་ཡོད་པ་སང་ན། ད་ལྷ་ཡུལ་ལ་འོ་དེ་ཆོས་གསུང་མཁན་ནི་ཆོས་པོ་ད་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ལྷ་ཡུལ་ལ་བཞུགས་ཙ་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་འཁོར་ཉན་ཐོས་དགེ་འདུན་མང་པོ་ཞིག་རྫུ་འཕྲུལ་ཅན་རྫུ་འཕྲུལ་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་མཁན་ཀུན་ལྷ་ཡུལ་ལ་སྐྱོད་དེ་ཡོད་པ་སང་ན། ལྷ་ཡུལ་ལ་གསུང་མཁན་ནི་ཆོས་པོ་ཡང་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་ཀུན་རིག་གི་རྒྱུད་པའམ་ཀུན་རིག་གི་ཆོ་ག་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་ཁྱོང་ང་མཛད་དེ། མི་ཡུལ་འཇིག་རྟེན་འདི་ཀ་དར་ཞིང་རྒྱས་པ་ཡོད་པ་སང་ན། ཁེ་ཏེ་ན་བླ་མ་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་དུས་རབས་11པའི་ནང་ཀ་ཤི་མིར་ལ་སློབ་སྦྱོང་མཛད་དེ་སྐབས་ལ། ཀ་ཤི་མིར་རང་ཚང་མ་ཀ་ཤི་མིར་གོམ་དོ་སྐབས་དེ་དུས་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ལ་བརྟེན་མཁན་ནང་པ་རྐྱང་ཡིན་པ་སང་ན། འོ་དེ་དཔེ་ཨ་བསྣམས་ཏེ་འོ་དེ་དཔེ་གཟིགས་ཀ་མཛད་དེ། པོ་ཏོ་གཙོས་པའི་ལ་དྭགས་སི་རི་ལྗོངས་རྣམས་ལ་ཡང་བླ་མ་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོས་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་རྣམས་ངན་སོང་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་མི་ལྟུང་ཅེས། ག་སུ་ཞིག་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་ལྟུང་སྟེ་ཡོད་ན། དེ་ཚང་མ་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོ་ནས་ཐར་ཅེས་སི་དོན་དག་ག་དེ་ནི་ང་དང་ཨལ་ཅི་ཡ་སྣང་བ་སྣང་མཛད། མང་རྒྱུ་བ་སྣང་བ་སྣང་མཛད། སུམ་མདའ་སྣང་བ་སྣང་མཛད། བཞེངས་ང་མཛད་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་ཡང་ད་སྐབས་དེ་དུས་དགོན་པ་བཞེངས་ང་མཛད་ཙ་ན། མི་སུ་དང་སུ་ཞིག་གི་མཐུན་རྐྱེན་སྒྲུབ་སྟེ་ཡོད་ན་ཡང་དེ་མཐུན་རྐྱེན་སྒྲུབ་མཁན་ནི་མི་ཚང་མ་ད་ནས་བཟུང་སྟེ་ངན་སོང་དུ་མི་ལྟུང་ཅེས། ཡོང་ཅེས་ཤེས་ནི་དུས་ཚོད་ལ་ཡང་གནས་འདི་ཀ་མི་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡོངས་ཏེ། རྩེ་གཅིག་ཏུ་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་སྟེ། རང་ངིས་ད་ནས་བཟུང་སྟེ་དཀར་པོ་དགེ་བ་བཅུ་བསྟེན་ཅེས་དང་ནག་པོ་མི་དགེ་བ་བཅུ་སྤང་ཅེས་ལ་ཚུལ་བཞིན་དུ་ཁས་ལེན་དམ་བཅའ་མཛད་ན། ད་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་ནི་ག་དམྱལ་བ་ཡི་དྭགས་དུད་འགྲོའི་གནས་སུ་མི་ལྟུང་ཅེས་སི་དོན་དག་ག་དེ་ནི་ང་དང་སྣང་བ་སྣང་མཛད། རྣམ་པ་གསུམ་བཞེངས་ང་མཛད་ཀྱག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ངས་ཞུ་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་ཅི་ཡིན་ཞུ་ན། དེ་རིང་ངས་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ལ་དྭགས་ལ་ཨི་ཟུག་ཞིག་དེ་ནི་ང་དང་སྤེ་ར་ངུན་དྲགས་ཏེ་ཁྱབ་ཡིན་ཅིག་ཡོད་པ་སང་ན། ཁོང་ཚང་མ་ཐུགས་སྣང་མཛད་དེ། ཨལ་ཅི་ཆོས་སྐོར་རི་རྟེན་བཟང་པོའི་དྲུང་ང་ད་རྐྱང་ཕྱག་བསགས་ང་མཛད་ཅེས། སྒོ་ཕྱག་བསགས་ང་མཛད་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་དེ་ནོག་ད་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་ན། ཧ་ལེ། ད་ང་དང་ཚང་མའི་སང་ད་བདེན་པའི་རང་དགོན་པའི་རྟེན་གྱི་དྲུང་ང་མཇལ་ཏེ་ཨི་ཟུག་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཡོད་ཅེས་དང་གོ་སྐབས་ལེན་ཅེས་པོ་ད་དག་ས་ང་དང་ཚང་མའི་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་ཅན་ཅིག་ཡིན་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་ན་ང་དང་ཚང་མས་ད་ནམ་སང་ཧ་ལེ་རྟེན་གང་བོ་ཞིག་ག་མཇལ་ལ་སྐྱོད་ནང་དགོན་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ག་མཇལ་ལ་སྐྱོད་ནང་ དེ་ཙ་ན་ང་དང་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་ཅིག་བཏབ་པ་ནོག། དེ་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་རང་ང་ཕན་ན་མ་ཟད། སྐབས་འདི་དགོན་པ་གོ་མ་བཞེངས་ཙ་ན་སི་མི་སུ་ཞིག་གིས་འདི་ནང་རང་གི་རྒྱུ་རྐྱེན་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཅི་ཞིག་བརྒྱབ་སྟེ་ཡོད་ན་དེ་རྐྱེན་སྒྲུབ་མཁན་ནི་མི་ཚང་མ་ལ་ཕན་ནེ་ཞུ་བ་ནོག་ད། དེ་ཕན་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཨལ་ཅི་ཆོས་སྐོར་རི་ང་དང་དེ་ནི་ལྡེབས་རིས་སི་ནང་ཨལ་ཅི་ཆོས་སྐོར་བླ་མ་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོས་ཁོང་རང་གི་འཆར་གཞི་ཞིག་ག་མཛད་དེ་ཕྱག་བཏབ་པ་མཛད་དེ་ནོག་པ། ཨིན་ན་སྐབས་འདི་དུས་དེ་ནི་ཐུགས་འགན་བསྣམས་ས་མཛད་མཁན། ལོ་ཆུང་སྐལ་ལྡན་ཤེས་རབ་དང་། དགེ་སློང་ཚུལ་ཁྲིམས་འོད་གཙོས་པའི་ལོ་ཙཱ་བའི་སློབ་མ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན། ཁོང་ཚང་མས་དེ་ཀ་ན་རྩོམ་བརྒྱབ་པ་མཛད་དེ་ཨལ་ཅི་ཆོས་སྐོར་རི་ང་དང་རྩིག་པའི་ལྡེབས་རིས་སི་ཀ་ང་དང་ཡི་གེ་མང་པོ་ཞིག་བྲིས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། དེ་ཡི་གེ་ངུན་ནི་ནང་དེ་ནི་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཞུ་ན། ཁ་ཅིག་གི་ནང་ཧ་ལེ། ཁེ་ཏེ་ན་ཨིན་ན་ཟུག་གི་ང་དང་འཁོར་བའི་ཕུན་ཚོགས། ཡང་མེད་ན་ང་དང་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཅ་ལག་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ཕྱག་དཔེ་ངུན་ནི་ནང་གསུངས་ཅིག་དང་ན་འཁོར་བའི་ཕུན་ཚོགས་སྙིང་པོ་མེད་པའི་ནོར་ཨིན་ནོག་ཞུ་ནོག་ཧ་ལེ། འཁོར་བའི་ཕུན་ཚོགས་སྙིང་པོ་མེད་པའི་ནོར་ཨིན་ནོག་ད། ཡང་གལ་ཏེ་ང་དང་ཐབས་ལ་བརྟེན་ཉན་ཁན་ཅིག་ཅོ་ཉན་ཁན་ཅིག་ག་སྙིང་པོ་མེད་པའི་ནོར་བོ་ཡང་སྙིང་པོ་ཅན་དུ་གྱུར་ཉན་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་གསུངས་སེ་འདུག་ཨ་ལེ། ད་དགོན་པ་ནང་སྐུ་གསུང་ཐུགས་རྟེན་བཞེངས་ཅེས། ད་ང་དང་དེ་ཚང་མ་ཅོ་ཅེས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། སྙིང་པོ་མེད་པའི་ནོར་ཅིག་སྙིང་པོ་ཅན་དུ་གྱུར་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་ཅིག་ཨིན་ཀྱག། ག་ང་དང་པེ་ནེ་ཞིག་ཡོད་འགྲོ། ག་ང་དང་ནས་ཡོད་འགྲོ། ག་ང་དང་གསེར་ཡོད་འགྲོ། ག་ང་དང་དངུལ་ཡོད་འགྲོ། ད་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཅ་ལག་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་ཁོ་བོར་བཏང་ན་ཅི་ཆེད་ཀྱག་སྙིང་པོ་མེད་པའི་ནོར་ཨིན་ཀྱག། ད་དེ་བོར་མ་བོར་ར་བསགས་ཏེ་མ་བོར་ར་དེའོ་ང་དང་དེ་ནི་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་བཏང་ན། ཧ་ལེ། ད་སྐུ་གསུང་ཐུགས་རྟེན་བཞེངས་ཨིན། རྟེན་མ་ཎི་མན་ཐང་བཞེངས་ཨིན། དེ་ནས་ང་དང་ལྷའི་སྐུ་དང་དགེ་འདུན་ལ་བསྙེན་བཀུར་ཞུ་ཨིན། དེ་ནས་ཡར་དཀོན་མཆོག་ག་མཆོད་པ་ཕུལ་ཨིན། མར་ངན་སློང་ང་སྦྱིན་པ་བཏང་ཨིན། དེ་ཕྱོགས་ལ་བཏང་ན། དེ་ནོར་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཨིན་ན་ཟུག་ཁོ་རང་རང་བཞིན་པོ་ད་སྙིང་པོ་མེད་པའི་ནོར་ཅིག་ཨིན་ཀྱག་ད་ང་དང་སྙིང་པོ་ཅན་དུ་གྱུར་བཅུག་སྟེ་ནོག་ད། ཧ་ལེ། སྙིང་པོ་མེད་པའི་ནོར་བོ་སྙིང་པོ་ཅན་དུ་གྱུར་བཅུག་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་པོ་ཅི་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན་དེ་ཨིན་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ད་དུས་རབས་11པའི་ནང་བླ་མ་ལོ་ཙཱ་བ་རིན་ཆེན་བཟང་པོ་དང་ཁོང་གི་སློབ་མ་ལོ་ཆུང་སྐལ་ལྡན་ཤེས་རབ་དང་དགེ་སློང་ཚུལ་ཁྲིམས་འོད་ཀུན་ནི། སྐབས་དེ་དུས་ཀྱི་མི་ཚང་མ་ན་ལ་དྭགས་ང་དང་ཨལ་ཅི་མ་ཟད་ལ་དྭགས་སི་ཡོངས་རྫོགས་ན་ང་དང་འབུལ་སྡུད་བསྡུ་བ་མཛད་དེ། ཌོ་ནེ་ཤན་བསྡུ་བ་མཛད་དེ། དགོན་པ་བཞེངས་པ་སང་ན། དེ་ན་སུ་དང་སུ་ཞིག་གིས་ཞལ་འདེབས་ཕུལ་ལ་མཛད་དེ་ཡོད་ན། ད་ཁོང་གི་ཞལ་འདེབས་སི་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་ཅེས་སི་རྟེན་པོ་ད་རུང་ཡང་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ང་དང་མཇལ་ཅེས་ཡོད་པ་སང་ན། རྟེན་འདི་ཀ་མི་སུ་ཞིག་སྐྱོད་དེ་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ན་ཁོང་ང་ཙམ་ཞིག་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་ཐོབ་པ་འགྲོ། དེ་ན་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་ཐོབ་པ་ཙམ་ཞིག་དེ་ནི་སྐབས་དེ་དུས་ང་དང་འབུལ་སྡུད་ས་ལ་མཛད་མཁན་ཞལ་འདེབས་ས་ལ་མཛད་མཁན་ནི་མི་ངུན་ལ་ཡང་ཐོབ་པས་གསུང་ང་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་ཚང་མས་ད་འདི་ཀ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་སྙིང་པོ་མེད་པའི་ནོར་བོ་སྙིང་པོ་ཅན་དུ་འགྱུར་བ་མཛད་ན་ང་དང་ཆོས་དང་མཐུན་པའི་ལམ་མི་ནང་བཀོལ་ན་ད་སྙིང་པོ་མེད་པའི་ནོར་བོ་སྙིང་པོ་ཅན་དུ་འགྱུར་ར། ཨིན་ན་ཟུག་གི་ང་དང་དག་ས་བསགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ཚེ་འདི་ཀ་ད་ང་དང་ཕན་ན་ནོག་ད་སྐྱེ་བ་ཕྱི་མ་རྣམས་སུ་ཕན་ན་མ་ནོག། ཅི་ཟེར་ན་ང་དང་ཤི་ཙ་ན་དེ་ཚང་མ་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཉན་ཅེས་ཡོད་མེད་ཀྱག། ཨིན་ན་ཀྱང་འོ་དོ་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ཉན་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་ག་ཟེར་ན་ཡོད་ཀྱག། དཔེར་ན་ག་ང་དང་རྒྱ་གར་པ་ཞིག་དེ་རིང་ཧ་ལེ་ང་དང་ད་ཨ་མི་རི་ཀ་གཙོས་པའི་ཕྱི་རྒྱལ་ཅིག་ག་ཆ་ན་རྒྱ་གར་རི་པེ་ནེ་ཡང་ན་ང་དང་རོ་པིས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ དེ་ནི་ཕྱི་རྒྱལ་ལ་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ན་རྒྱུག་པ་མ་ནོག་ཧ་ལེ། དེ་ལ་ཝེ་ལུ་མེད་ཀྱག་ཨིན་ན་ཡང་ང་དང་ད་དེ་མ་རྒྱུག་ན་དེ་ཨ་ཀ་འགྲུལ་ལ་མེད་ན། ད་དེ་ང་དང་པེ་ནེ་ནི་ཡོད་ནི་ཡོད་དེ་ནོ། ཨ་ཀ་ང་དང་དེ་བ་བཀོལ་ཉན་ཅེས་ཞིག་བཅོ་ན་ཀ་ཟུག་གི་བཅོ་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་དེ་པེ་ནེ་ང་དང་རྒྱ་གར་རི་ཨིན་ཌི་ཡན་རུ་པིས་པོ་ཡང་མེད་ན་རྒྱ་གར་རི་པེ་ནེ་ཁྱེར་ཏེ་ན། དེ་ནི་ཕྱི་རྒྱལ་ག་ཡུལ་ཅིག་ག་ཆ་ན་དེ་ན་པེ་ནེ་ཡ་བསྒྱུར་ཏེ་ཁྱེར་ན། དེ་ནི་ཨ་ཀ་དེ་ན་པེ་ནེ་ང་དང་ཨ་ཀ་ཕན་ཐོགས་ཅན་དུ་གྱུར་ཡོད་ཀྱག་དེ་ན་པེ་ནེ་ང་དང་ཙམ་ཞིག་ཁོ་ཨ་རིན་ཅིག་ཡོད་དེ་ཨ་ཀ་དེ་ནི་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་བཀོལ་ཉན་ན་ནོག་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཚེ་འདི་ཀ་ང་དང་བསགས་མཁན་ནི་དེ་ནི་ག་རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ཙམ་ཞིག་ཡོད་ན་འོ་དོ་ང་དང་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ལ་བཏང་ན། དེ་ནི་ང་དང་ཚེ་འདི་ཀ་མ་ཟད་ཚེ་རབས་ཕྱི་མ་ན་ཕྱི་མར་བརྒྱ་ཕྲག་ཚུགས་པ་ཡང་ང་དང་དེ་ཚོགས་བསོད་ནམས་ཙམ་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོད་ན་འོ་དོ་ང་དང་ཕན་ན་ནོག་སོང་པ་སང་ན་སྙིང་པོ་མེད་པའི་ནོར་བོ་སྙིང་པོ་ཅན་དུ་འགྱུར་ཅེས་པོ་ཀ་ཟུག་གི་འགྱུར་དགོས་ས་ནོག་ཟེར་ན་ད་ང་དང་ཆོས་དང་མཐུན་པའི་ལམ་མི་ནང་བཀོལ་ལ་མཛད་ཅེས། གཞན་ཕན་གྱི་དོན་དུ་བཀོལ་ལ་མཛད་ཅེས། འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་བརྒྱ་ཕྲག་མང་པོ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཅན་དུ་འགྱུར་བ་མཛད་ཉན་ན་འོ་དོ་སྙིང་པོ་མེད་པའི་ནོར་བོ་སྙིང་པོ་ཅན་དུ་འགྱུར་ཅེས་སི་ཐབས་ལམ་ཅིག་ཨིན་ཀྱག་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ངས་ཨི་ཀ་ཞུ་ཅེས་པོ་ཅི་ཞུས་ཏེ་ཨིན་ཞུ་ན། དེ་ནི་དེ་རིང་ད་ང་དང་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་ས་ག་ཟླ་བའི་ཚེས་པ་ང་དང་རྒུའི་ཞག་ག་ད་ཁོང་མང་པོ་ཞིག་ཨི་ཀ་སྐྱོད་དེ་དེ་ནི་ཨི་ཟུག་གོ་སྐབས་ལེན་ཅེས་པོ་ངས་བདེན་པའི་བསོད་བདེ་ཅན་བསོད་ནམས་ཅན་སྐལ་པ་ཅན་ད་བདེན་པ་ཆོས་ཀྱི་བག་ཆགས་ཡོད་མཁན་ཡིན་པ་ང་དང་ངས་ཨ་ཟུག་བསམ་མེད་རག་དེ་ནི་ཁོང་ཚང་མ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཞུ་དགོས་ཤེས་པོ་ང་དང་ཚང་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ངེ་ཞང་ང་དང་ཨི་ཚོགས་པའི་ནང་ཡོད་མཁན་ནི་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་ཡོད་མཁན་ནི་མི་སུ་ཞིག་གོ་སྐབས་ནེན་ན་མཛད་དེ་ཡོད་ན་གོ་སྐབས་ནེན་ཅེས་པོ་ལ་ཡང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། གོ་སྐབས་ནེན་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་མ་ཐོབ་མཁན་ཀུན་ལ་དེ་རིང་ཨི་ཀ་ཁོང་ཡང་དེ་ཟུག་མཛད་ཅེས་པོ་ལ་ང་དང་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནས་ཡང་དགའ་བ་སྒོམ་དགོས་ཤེས་རྗེས་སུ་ཡི་རང་སྒོམ་དགོས་ཤེས་མངས་ཏེ་ཡང་ཁག་ཅན་ཡིན་ཀྱག་སུ་ཞིག་གིས་གཞན་ཅིག་གིས་དགེ་བ་ཞིག་བཅོ་ན་དེ་ལ་ང་དང་དགའ་བ་སྒོམ་དགོས་ཤེས་ན་རྗེས་སུ་ཡི་རང་སྒོམ་ན། དེ་ཁོང་ང་དགེ་བ་ཙམ་ཞིག་ཐོབ་པས་དེ་ན་དགེ་བ་ཙམ་ཞིག་ང་དང་ཐོབ་པས་ཞུ་ནོག་འཇམ་མགོན་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོས་དེ་ནི་འབད་པ་ཆུང་ངུའི་རླབས་ཆེན་ཚོགས་འདུ་ལ། དགེ་ལ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་མཆོག་ཏུ་གསུངས་གསུངས་སེ་འདུག་ག་ལེ། རྗེས་སུ་ཡི་རང་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་འབད་པ་ཆུང་ངུ་ཟེར་ན་དཀའ་ངལ་བར་དོ་མངས་ཏེ་རྒྱབ་མི་དགོས་མཁན་ཅིག་དགེ་བ་རླབས་པོ་ཆེ་བསགས་ཅེས་སི་མ་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་ཞིག་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཏེ་རོག་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ངས་འདི་ག་དེ་ནས་ག་དེ་ང་དང་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ལ་དེ་ནས་ཨལ་ཅི་ཆོས་སྐོར་དང་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་དེ་སྐོར་རགས་དང་འོ་ཟུག་ཞུས་ཏེ། ད་མི་མང་པོ་ཞིག་གི་དྲི་བ་ལྟོས་ཡང་ཡོང་འདུག་ཨལ་ཅི་ཆོས་སྐོར་གྱི་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ད་ཅི་གཞུང་ལུགས་གཞུང་དང་པོ་ངས་དེ་ཞུ་མ་ཞུ་ས་ཁོང་གི་མཚན་ལ་ཅི་ཞུ་ནོག་ཟེར་ན། བཅོམ་ལྡན་འདས་ངན་སོང་ཐམས་ཅད་ཡོངས་སུ་སྦྱོང་བའི་གཟི་བརྗིད་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཀུན་རིག་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཞུ་ནོག་མཚན་ཡོངས་རྫོགས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན། ད་དེ་ཀ་ང་དང་དེ་ནས་མཚན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཟུར་རེ་རེ་བཀྲོལ་ཏེ་ཡང་མིན་ན་ཟུར་རེ་རེ་ཀུན་ཁ་ཅིག་གིས་ཀུན་རིག་ཞུ་ནོག་ཁ་ཅིག་གིས་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཞུ་ནོག་ཁ་ཅིག་གིས་ངན་སོང་སྦྱོང་བའི་རྒྱལ་པོ་ཞུ་ནོག་ཨིན་ཅེས་པོ་ཅི་ནོག་ད་ཁོང་རང་ཀུན་རིག་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཀྱི་མཚན་པོ་བསྟན་ན་ཡིན་ཀྱང་ངན་སོང་སྦྱོང་བའི་རྒྱལ་པོ་ཞུ་ན་འགྲིག་ག་ནོག་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཞུ་ན་འགྲིག་ག་ནོག་ཀུན་རིག་ཞུ་ན་འགྲིག་ག་ནོག་ཧ་ལེ། ད་དེ་ནས་ཀུན་རིག་ཞུ་ན་པོ་ཅིག་ཀུན་རིག་པ་ཟེར་ན་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའམ་ཐམས་ཅད་རིག་པ་ཐམས་ཅད་རྟོགས་པ་ཞུ་ནོག་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ཁེ་ཏེ་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་དེ་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་རྣམས་ད་ན་ངན་སོང་དུ་མི་ལྟུང་ཅེས་དང་ངན་སོང་ལ་སྐྱོབ་པའི་དོན་དུ་དེ་ནི་ཁོང་རང་དེ་ནི་ག་ཀུན་སྣང་ དེ་ནི་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཀྱི་སྐུའི་ངོར་བཞེངས་ཏེ་དེ་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ལ་དེ་ནི་དོན་ཁྱབ་པར་མཛད་པ། འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ལ་དེ་ནས་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཕྲིན་ལས་དང་སྐུ་དང་གསུང་དང་ཐུགས་ཀྱི་ཕྲིན་ལས་ཀྱི་དེ་ནས་རྣམ་པར་དེ་ནས་སྣང་བར་མཛད་པའམ་མདོར་བསྡུ་ན་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་དུ་དེ་ནས་སྐྱོད་ད་མཛད་པ་སང་ན་སྐྱོད་ད་མཛད་ཅེས་ དེར་མ་ཟད་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཕན་པ་དང་བདེ་བའི་ཕྱིར་དུ་དེ་ནས་སྐུའི་རྣམ་འགྱུར་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་སྟོན་ན་མཛད་པ་སང་ན་ད་ང་དང་མདོར་བསྡུ་ན་དེ་ནས་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ལ་དེ་ནས་སྐུའི་རྣམ་པར་སྣང་བ་མཛད་པའམ་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ད་ཡ་དུའང་ཞུ་ནོག་ད་ངན་སོང་སྦྱོང་བའི་རྒྱལ་པོ་ཞུ་ཅེས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ ཁེ་ཏེ་ན་གོ་མ་རང་ད་ཁོང་ལྷའི་བུ་ནོར་བུ་དྲི་མ་མེད་པ་ངན་སོང་ན་ཐར་ཅེས་ནོར་བུ་དྲི་མ་མེད་པ་གཙོས་པའི་ངན་སོང་ལ་ལྟུང་བའི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་རྣམས་དེ་ནི་ངན་སོང་དུ་ན་སྐྱོབ་པའི་དོན་དུ་དེ་ནི་ཁོང་གི་ལྷའི་དབང་པོ་བརྒྱ་བྱིན་ནི་ཞུས་ཀ་ནང་བཞིན་ཅིག་དེ་ནི་སྐུའི་རྣམ་འགྱུར་ཡང་མི་འདྲ་བ་ཞིག་སྟན་ན་མཛད་པ་སང་ན་དེ་ནི་ཁོང་ ངན་སོང་སྦྱོང་བའི་རྒྱལ་པོ་ཞུ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ད་དོན་དག་ག་དེ་ནི་ཀུན་རིག་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ཡང་མིན་ན་ངན་སོང་སྦྱོང་བའི་རྒྱལ་པོ་ང་དང་ད་དེ་ནི་ག་ང་དང་ཚང་མ་ཤི་ན་ངན་འགྲོ་མི་སྐྱེ་གདེང་མེད་ཅིང་ཟེར་དང་ལྟ་ག་ཞུས་ཏེ་རོ། ད་ངན་སོང་དུ་སྐྱེ་ཅེས་ལ་འཇིགས་ཟེར་ན་རྩེ་གཅིག་ཏུ་དེ་ནི་ང་དང་རྣམ་པར་སྣང་མཛད་ལ་ཡང་མིན་ན་ངན་སོང་སྦྱོང་བའི་རྒྱལ་པོ་ལ་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་སྟེ་ད་སེམས་གཏིང་ན་མི་སྣང་བ་ལ་མ་ཡིན་མཁན་ཅིག་དེ་ནི་ཁོང་གི་དེ་ནི་ཆོས་པོ་ཉམས་སུ་ལེན་ན་མཛད་ཙ་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་ང་དང་དཀར་པོ་དགེ་བ་བཅུ་དང་ནག་པོ་མི་དགེ་བ་བཅུ་སྤང་བླང་ཅིག་གསུངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་དེ་ན་ང་དང་ཚུལ་བཞིན་དུ་ཉམས་སུ་ལེན་དགོས་ཏེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ངས་ཞུ་ཅེས་སི་དོན་དག་པོ་དེ་ཡིན། དེ་ནི་འདི་ག་མཚམས་བོར་ཡིན། དུས་ཚོད་མང་པོ་ཞིག་མི་འདུག་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།